भाई साहब, ये जो हगई वारा छोरो देखवान जावे नी, तो अणान छोरो खूबसूरत वेणो सावे, हैंडसम वेणो सावे, जमीन जायदाद वेणी सावे, गाड़ी बंगला वेणा सावे, मतलब अणा के सब कुछ चाहिए। तो वणा से एक ज बात कहूँगा कि देखो भाई, एक ज झाड़का पे आमलियाँ, बोर, क्यों रे? करमदा, केरिया, जामफल, ये सब नी लागे। एक झाड़का पे एक ज लागे। तो जो लागी रो खाई लो। भाई साहब, हर गांव में दो चार ओटली पे बैठा देखा नारद मिलेगा और वणा के साथ में एक दो पीए भी रहेगा। वणा की सैलरी बस चाय और बीड़ी है, ज्यादा कईं नहीं है। वणा को काम बस इतो है कि गांव में आई से वई चुगली करी ने लड़ाया करवानी, कण की हगाया वेती हुए तो हगाया छोड़ानी। मजाक की बात नहीं है। म्हारे गांव में अबार पामणा आया था, पामणा आया तो वणा कई करियो, घर वाला से पहला वहाँ ओटली पे बैठा देखा नारद, वणा पामणा ने बुलाई लियो। बुला बाद मस्त चाय पिलाई, पूछो, "पामणा, कैसा आना हुआ?" तो पामणा बोलियो, "यहाँ अंबाराम बा के यहाँ आयो तो छोरो देखवानो।" और बाप रे, पामणा गलत जगह आइया थे। वणा के तो 1.5 ज बीघो जमीन है। क्यों रे? बोलो, वणा आदमी के भले 30 बीघा जमीन हो, ये 1.5 बीघो बतागा, साथ साथ में छोरा की इतनी बुराई करेगा, छोरो तो एकदम नवारो, नथु काम नहीं करे, अने ड्रीम 11 पे सट्टो लगाया करे आखो दन। ये ऐसा लोग है कि म्हारे पास से बीड़ी पीने, मतलब, म्हारे घरे जाए नी के, "थाम छोरे तो बीड़ी पी।" अब बोलो, असा के तो पून में फटीको भरीन फोड़ देनो चाहिए। अक्सर मैं दूसरों के घर रुकना पसंद नहीं करता। दरअसल बात यह है कि वहां मने टट्टी नहीं आए। आपणो मामलो के ये फड़ाफड़ वालो आवाज करे, वो शर्म के कारण वालो, क्यों रे? नहीं जाए। बाकी कई दिक्कत नहीं है। जैसे ही टट्टी को समय पे घर आए, क्यों रे? तो रुको ही नहीं है। घरे कई शर्म की कई बात नहीं है, आराम से, क्यों रे? बट बट आवाज करो, कई चिंता को विषय नहीं है। दूसरा को वहाँ वे नहीं हुआ, प्रेशर ही नहीं हुआ। क्यों रे? चल करो। हापड़नो जरूरी नहीं मारा भाई, हापड़े देखो लागनो जरूरी है। क्यों रे? जय राम जी की। डर लगता है साहिब, एक तो इतनी कड़ाके की ठंड और ऊपर से जब वो कहती है, "लो हापड़ लो, मारा कपड़ा धोना।" क्यों रे? नहीं हापड़ा, नहीं हापड़ा मारती।